निकालत हौं मैं हा मोर पैकेट के बिरयानी ला। तो संगवारी हो, नमस्कार, जय जोहार, जय छत्तीसगढ़। आप मन के स्वागत हे हमर आज के एक नया ब्लॉग वीडियो के साथ। चैनल में नया हो तो चैनल ला सब्सक्राइब करू, बेल आइकन के बटन ला क्लिक करे बर मत भुलाहू। तो संगवारी हो, आज हमर घर कोई भी नहीं हे, मी बस हवों, काबर कि ना मम्मी मन चले गे हे छट्ठी में। मोर भतीजी ना है, मोर ना बुआ के बेटा है, ओकर लड़की आहे। तो कॉन्ग्रेचुलेशन भैया एंड भाभी, आप मन दोनों जन ला। और मैं छट्ठी में नहीं आ पाहा, काबर कि जॉब करत हों संगवारी हो, एकर कारण ना मैं जा नहीं पाहूँ अभी छट्ठी में। मम्मी और मधु गे हे, मोर भाई स्कूल गे हे, पापा ड्यूटी में गे हे। तो मैं हा अभी आए रहे हूँ लंच करे बर शॉप से वापस। और वो दिन शुक्रवार के दिन भी बताए रहे हूँ, शुक्रवार के नमाज पढ़े बर जाथे सर मन करके, तो अभी भी गे हवे। और संगवारी हो, हमर घर नया कार्यक्रम होए है, दिखात हों आप मन ला। ये देखो संगवारी हो, ये नल वल लगे हे, अभी शावर लगाही। मोर माँ के दिमाग में देखो संगवारी हो, यहाँ ना फ्यूचर में ये करना ना, ये पॉइंट है ना यहाँ पास, यहाँ बर्तन वगैरह माँजथन ता, ये करना मतलब फ्यूचर में बनही, वॉशरूम बनही यहाँ पास। तो यहीं पास नहानी वगैरह बनाही। तो पहली से नल फिटिंग कर दे, अब दे ते रहीसे पाइपलाइन, यहीं से नल ही मोटर लगा के ऊपर पानी टंकी भरथन। और दिखात हों संगवारी हो चालू करके आप मन ला। अच्छा प्रेशर है संगवारी, में से पानी। अब गर्मी टाइम आत हे तब मस्त शावर लगे, नल भी लगा रहे हे ए देख। और अंदर में भी कराया, करा के संगवारी, मैं दिखाथों आप लोगों को। ये दे, ये दोनों नल ला लगाईसे, अच्छा प्रेशर आत हे दोनों में भी। एमन ला संगवारी पहले नहीं करवा रहीसे, थोड़ा सा फाइनेंशियल प्रॉब्लम रिहिस करके। तो अभी ना एला करवाईसे दे मम्मी हा। तो और टंकी भी लग गे हे। अब ऊपर में दिखावत हूँ आप मन ला। बने रहो, जात हूँ ऊपर। ये जूता पहिने लगथे संगवारी, जूता पहिने लगथे। अच्छा ना। धूप है। संगवारी हो, हमर घर करे देख घर बनत हे। अब ओ टाइम ये वाला बनत रहिस, अब ये वाले बनत हे। लाइन से सब घर बनही संगवारी हो। और दिखात हों, दे नया टंकी लगे हे। और यहाँ पर भी नल के कनेक्शन दे हे संगवारी हो, दे। हाँ ना, फ्यूचर बर पूरा मोर माँ अच्छा से बना के रख दे। और 2:30 बज गए संगवारी हो, मोर शॉप में जाए के टाइम हो गए, तो फिर से बंद वंद करबो और चलबो शॉप के तरफ। ये ताला खोले हों, जस्ट अंदर हों, खाना वाना खाय हों, 1:30 बजे। का करों संगवारी हो, चलता नहीं, 2:30 बज गए हवे। चलो, ताला बंद करते हैं, बने रहो आप मन व्लॉग में। देखिए, मैं निकल गई हूँ शॉप के साइड। पैदल आना जाना करथन संगवारी हो, काबर कि ना एकदम पास में है, तेकर सेती। अरे हो, एकर हमर शॉप करना शादी होवथे। यही वाले दिखाए रहों आप मन ला कल ही, धुमाल आ रिस करके, तो यहीं पास होगा संगवारी हो। थोड़ा सा बाद में मोर शॉप आने वाला है। पैदल पैदल पास में ही है संगवारी हो, आते पास। जल्दी जल्दी पहुँच चुके हैं। ये दे। समझे? एकर मस्त स्वीट्स वगैरह घलो हे संगवारी हो। एती भी अलग पब्लिक स्कूल पड़थे। संगवारी हो, यही ह, आज ह लगा कि जल्दी। अभी खोले नहीं हे शॉप ला इमन ह। अभी कूलर के सीजन आगे हे संगवारी हो, त कूलर रखे हवे। जेमन ला लेना होही, कॉन्टैक्ट कर लू मोर से। आयशर के गाड़ी चलथे। के पुराना वाला शॉप के भैया हरे, इम्तियाज नाम है का? देख डरे रहों गलती से। ये वाह। अब पता नहीं संगवारी हो कतना टाइम आही, एक ठो लगे ही बस वेट करके चलना। बैठे हों इहाँ ही करा, मी ही जल्दी आ गे हों संगवारी हो। सर बोले 2:30 बजे तक आ जाही करके, अभी तक आए नहीं है। अभी दोनों जन आ गे हे शॉप ला खोले बर, फिर मैं जाऊँ। तो संगवारी हो, मैं अभी जात हूँ भैया से फाइल ले बर, जे हवे चुनी लाइन साइड। अभी वही साइड जात हूँ, हमन दोनों। हमन का फाइल में रखना रहिस ना, बहुत सारा डॉक्यूमेंट हवे, ते मन ला, बिल मन ला, त जात हूँ। संगवारी हो, मैं आ गया हूँ शॉप से वापस घर, और हमारे घर आज चला है बाप रे, पार्टी। ये देखो संगवारी, छठ बिरयानी पार्टी चल रहा है एकदम। पापा नहीं खाथे बिरयानी, पापा अपन बर रोटी लाए। ये बिरयानी, ये मोर बिरयानी। चलो संगवारी हो, निकालते। नींबू है घर में। तो संगवारी हो, अभी निकालत हौं मैं हा मोर पैकेट के बिरयानी ला। आजकल खा डर पूरी किल्ला। नहीं खा पावे तो देख ले। बिट्टू, संगवारी। ये अलग नहीं दिखा था। ऐसे संगवारी हो। ये वाले चावल अच्छा लगथे ना।